Кудымкар матісь кадӧ вермас кольччыны юралісьтӧг. Виктор Басаргин мӧдӧ индӧтны Анатолий Голубковӧс отставкаӧ. Кыдз юӧртӧм Пермскӧй региональнӧй серверлӧн сайт вылын, гижӧт этшӧм инициативаӧн ыстӧм Кудымкарись городскӧй думаӧ. Основаниеӧн лоӧм крайись прокуратуралӧн информация сы йылісь, мый Кудымкарлӧн юралісь ас кадӧ дзугӧм законодательство. Проблемаыс аркмис сыын, мый Кудымкарын водопровод строитӧм коста удж должен вӧлі керны крайись ӧтік организация, а керӧм мэрлӧн матісь мортлӧн веськӧтлӧм увтын. Колӧ висьтавны, мый эта сьӧрті уголовнӧй делоыс осьтӧм эз вӧв, но коррупция йылісь закон сьӧрті губернатор вермӧ ыстыны муниципалитетлісь главасӧ отставкаӧ. Согласно данного обращения, опять же, на основании краевой прокуратуры, то есть столь серьёзного органа, чтобы рассмотреть вопрос об отставке главы города Кудымкара Анатолия Николаевича Голубкова 23 апреля 14-го года. Для этого необходимо как минимум 14 человек, 14 депутатских голосов.